Gawo nɔ kpa wi ya o gbɛɖo ví mi ɖi e wa e. Mi nɔ zɔn kpa ka zɔn ni bo zɔn aɖi we bɔ. Awɛ yɔnu kisɛ bɛ ɖi mɛ jɔ mɛ fɔ. Gawo nɔ kpa wi ya gbɛɖo ví mi ɖi e wa e. Mi nɔ zɔn kpa ka zɔn ni bo zɔn aɖi we bɔ. Awɛ yɔnu kɔ o bɛ ɖi mɛ jɔ mɛ fɔ. Awɛ na yɔ ɖe kpɛ. Kaka wo zɛ gbɛɖɔ wu ɛ. Kaka na yɔ ɖe kpɛ. Kaka wo zɛ gbɛɖɔ wu o. O gbegbe wa bo yi Jezu. Kilisu do gbɛzan ce mɛ le fifa nyɛ wa. Kan o ɖɔ kpa ya gbɛɖɔ mi mi ni ye wa. Mi na ma kaka zɔn ni bo zɔn ka ji we bɔ. La wɛ yɔ ni ga o. Énɛ́, mɛ ce lɛ mi, doo nú mi ɖo Sedo Mɔgbɛ sín agbasa. Welcome to Sedo Mɔgbɛ. Bonjour et bienvenue à Sedo Mɔgbɛ. Today I'm going to shift between the three languages, Fon, French and English. Yes, no wonder. The 18th is my birthday, and the 20th is my wedding anniversary. So I just want to take this moment to say thank you. Thank you for all that you have been sending in through WhatsApp, through Facebook, through TikTok, and even through direct SMS. Thank you very much. The Bible says that the one who is generous will prosper, and he who refreshes will be refreshed. That's Proverbs 11, verse 25, paraphrased. So thank you very much. Énɛ́, mɛ ce lɛ mi, mǐ hɔn yi Glɛnsi to mɛ kpɛɖé bó lɛ́ lɛ́ kɔ wá alo. Mi ɖe, mi ko mɔ gbɔn mi mɔ lé awajijɛ ɔ́ é gɔ́ lo tún fla. O, nǔ vɔ̌ wɛ ǎ, azǎn 18gɔ́ ɔ́ sun tɔn mǐ ɖe nɔ ɖu jigbezán mǐtɔn, bɔ jigbezán ce wá yi ɖo azǎn atɔn ɖíe, bɔ mi mɛ ɖé, bɔ mi dó jɛ kɔ nú wá bó dó gungun ná tawun. Lé o Fulani lɔ, Zindo lɔ lɛ, aɖɔwe kun sin wu gɔn, mi gɔn, a bɛ vivi nú mi tawun. Xɛ fún mɛ xɛ ka nɔ su ɖe, é byɔ́ ɖɔ lé má dó gbe tɔn nú mi dó vo. Ðó Mawuxó ɖɔ nú mǐ ɖo Nǔnywɛxó ta 11, kika mɛ 25gɔ́ mɛ ɖɔ lé mɛ e nɔ ná nǔ mɛ ɔ́, é ka ná nɛ, è ná ná é lɔmɔ̌ bɔ é ná sukpɔ́, bɔ mɛ e nɔ ná sin mɛ ɔ́, è ná ná ɛ bɔ é ná nu bó ɖi kɔ. Mawuxó ɔ́, é wɛ ɖɔ mɔ̌, bɔ un jló ná dó gbe nú mi dó vo bó ɖɔ mi ní kú dó mɛ gúdo ninɔ bó kú dó xwegbe dó nú mɛ. Mawu mavɔ mavɔ é ná dó nú mi. Égbé ɔ́ ɖo azǎn, xwe 12gɔ́ ɔ́ nyí wɛ nú nyɛ kpó asi ce kpó sín alɔwlíwlí ɖésú, bɔ mi ɖo gbe énɛ́ tɔn dó nú mi wɛ dó vo. Bonjour chers amis, j'espère que chacun de vous va bien. Alors vous allez voir que la joie est au comble parce que le 18 passé était mon anniversaire et vous avez envoyé beaucoup de messages par WhatsApp, par Facebook, par Instagram, par TikTok, et les gens m'ont même envoyé de MoMo. Merci beaucoup et que le Seigneur bénisse chacun de vous. La parole de Dieu déclare dans Proverbes chapitre 11, le verset 25, que l'âme bienfaisante sera rassasiée et celui qui arrose sera arrosé. Puissiez-vous être arrosés. Je vais vous dédier cette chanson de Jacqueline Adomou, de vénérée mémoire. Et ça s'appelle Leyerido. Ena wa o se wo wo e do me ve to menu peto le ni gba ko jara pe. Akpata logozo e do sari ve do o sa gbangban ve do yi ve. Bɔgala mɛ sɛ do ala jɛ kudo tɔn dɔnu dɔnu de wa do yi wɛ. Tɔba kɔtɔn lɛ e dɔ logozo odi tsantse aƒɛ tɔn fɔ. Fitan si tɔn lɛ ye wi nɔ dɔ logozo odi tsantse aƒɛ tɔn fɔ logozo dɔ enɛ. Jijɔ ɖɔ xwé tɔn zán lisa mɛ hɔn mi mɔ. E dɔn ta tɔn wú, kpo dɔn alɔ tɔn afɔ tɔn. Mi sese dakpa tɔn mɛ ba ja nu xala se. Tona ma ɖu bɛ kolo lo bɛ tun bo lɛ bɛ jɛ lɛ bo lɔ. Sankpɔ nu biɛ nɔ ɖo sari bɛ bɔ. Awin ana lɛ ɖi sa wɛ a. Lé mi lɛ ɖo e. Tomɛ nu gbɛtɔ ce lɛ e lɛ ɖɔ Ça, c'est pour vous. Et ça, c'est aussi, vos détracteurs vont entendre ça. C'est ensemble que nous allons réussir. Dites au diable et ses acolytes qu'ils vont en souffrir, mais ne pourront rien faire. Merci.